Dènìrù dùwe Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 7 tut 1 ciq kèní 13 ciq dungtaq kèní íe. Yerusalem kèní dì daqì we Farisirì nvng dvrá svràrì mvdò kèní tiqmaq nø Yesu yv́ng dvkø̄mshì ráì. Àng coqcv́nrì tiqmaq nø wur màciqshìshaq v́mpà v̄m we svng angmaqí yv̀ngò we. Kadø íe wani Farisirì nvng Yuda svng shvngbe gø càrérì vtóng cà nò nø wur shvlá dv̀ngwà màciqshìshaq nø v́mpà mvv̄m dv̄r. Gvtkèní lò ráì nìgø góng mvzv́lshì nø angmaq v́mpà mvv̄m. Vrá gwìnrì taqrì nvng mvshǿng taqrì svng zv́l rà we vtóng mvdv̀mø dvgá dø vtóng gø angmaqí cv̄nlv́m mvmèpv̀n v̄le. Vrá gwìnrì taqrì nvng mvshǿng taqrì svng zv́l rà we vtóng mvdv̀mø dvgá dø vtóng gø angmaqí cv̄nlv́m mvmèpv̀n v̄le. Wekvt Farisirì nvng dvrá svràrì mvdòí Yesu svng, nà coqcv́nrì nø kadø í rvtnø shaqré vtóng màcv́nshaq wur màciqshì v́mpà v̄m ma wà røtnò we. Àngí angmaq svng vní nøt ènøtnøng rìé. Esayaí namaq dv̀ng kàdvtutò nø vrù yv̀ngà kà nø jø̀ngjǿng lā bóng dv̄rì. Vsvng yadvciq nø angmaq nønggøp í wa ngà svng nàpø̄ng nø angmaq nøt nø ngà yv́ng kèní vcv̀re. Angmaqí shvngøtò rì nø shv́ngcà cèrìí waò we vtóng dvrá wà íe. Wervt angmaqí ngà svng ènok lòng nø vshø̀ng màshǿng íe wa yv̀ngì. Namaqí nø Gvray dvkv́mkà svng nø màcv́nshaq vsvng vtóng rì lè ècv̀nnønge v̄lòe. Àngí rá angmaq svng namaq vtóng rì cv̄n dvdø̀nglv́m rvt Gvray dvkv́mkà svng ngálv́m nø pàshaq í nì ècit rashà. Mushií nø nvpè nvmè svng nàpǿò. Angpè angmè svng kaq mvgv́m shø̀n gø nø jø̀ngjǿng dvshá ràe wa shø̀n yv̀ngà. Iwe namaq nø vsvng tiq gǿí angpè angmè svng nàní svng zílv́m lòng nø ngàí Gvray kaq shvrúng bǿngà. Wa lvshø̀n kvtkèní nø angpè angmè svng wegǿí dvbvng mvràá mì èwànønge. Namaqí shèngøtnøng we vtóng laq yarìí Gvray dvkv́mkà svng ècv̀tnønge. Namaqí yadø taq we dvgá dø gø mvmèpv̀n èwànønge v̄lòe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsø lung laq tuq daq.